Ka iásï sorakukua ma uandakua, Meli, a ver, ambetsïsï arhinhaua. Probando. Y para continuar disfrutando de esta bonita